Etu video tu ketia moi laga ghor te moi laga mobile harai jaise, hoile bi aro pai loise, etu laga video ase. Kinika haraise, kinika aro paise, etu apni khan ke share kuri dibo de. Etu Nokia mobile ase. Nokia mobile tu ami etu April mahina na, April mahina te hi kina laga Nokia mobile de. Hoile bi 1 mahina, 2 mahina hi use kura time te, July first week phale tai ke harai jaise. Choka te rati 8 baji ke choka te rakhi dise. Etu tu 10 minute, 20 minute bhitor te saise aro pa nai de. Eneka harai jaise. To kun ke bisaribo, kun ke huda hudi kuribo, etu ekko idea thaka nai, ekko bhabna te thaka nai. Loi jaise, ki kuribo? Harai jaise. Loi ja manu para loi jaise, upai nai koi kena aro notun ekta mobile loise, aro same sim bi etu number te ulai loise. Etu piche te thaki kena etu Nokia mobile tu aji morning, aji 19 September ase de, aji morning room para uthi kena choka te duka time te same etu harai ja jaka na, harai ja jaka te eneka khara na, kharai rakhi kena paise na. Ekdam lucky bhal. Aro chor manu bi ekdam hoshiar kura manu chor kurise naki, ena bhabna ase. Ete sim tu off hoi jaise, etu sim olai dia para. To mobile tu eko injured hwa nai, eko biya kuri dia nai. Tai olop din karne use kurise na kura nai ki jani, use kurise. Kuri kena aji September 9 morning te aro moi la choka te hi, harai ja jaka te hi aro paise de. Moikhan bisara baji bi eku kura nai. Hoile bi tai nijer para loi jaise, tai nijer para aro ghurai kena rakhi kena paise de, koi kena etu chor manu ke thank you. Aro etu khan sob tu Isor morom para hi tai ke bi atma te olop kotha koa karne ghurai dise pare koi kena bhabna ase. Etu karne ami khan sob laga upor te Isor laga atma ase. Biya kam kurile bi